Upliki latwan kira nani, nahki pali banghwisma? Kumi banira Dawan latwanka laka man nani wal kabia. Yawan nani aisanka pain kira nani ailal daukisa. Baha aisanka nani ailal bara ba tilara sika wan rayaka nahki yamni brikaia ba dukiara. Yawan nani taim ailal ra aisan kan man nani kumi bani wal smalkanka nani ailal daukaia. Wel, yawan nani wark taka mihta, diara wala wala taka mihta sip daukras kan, sakuna wel nanara yawan nani wilin takan sa naha nani dukia sut na daukaia, man nani kumi banira help kabia dukiara. Yawan nani naha videoka nani dauki ba kau pali ba lukisa wan almuka nani dukiara, baku sin wan uplika nani kau upla wala bila nani mebe uba pain aisaras sa, ai tanka briras sa, bara baha nanira luki kira ni daukisa. Bamna upla kumkum mebe ban kra ai mina prukanka bribia, dia muni yawan nani Miskitu bila kat baman aisisa. Wel, baha sika lukanka ba yawan nani wan Miskituka uplika nani kumi bani naha kaiki muni diara kum witin nani lan takbia ai rayaka yamni brikaia dukiara. Bamna nanara yawan nani aisankara diman kabia yawan nani sugar sikniska ba dukiara. Man nani kumi bani pain tanka brisma, yawan nani aisanka nani ba daukan ailal bara sa. Sakuna kau nitka bara sa wan uplika nanira wiaia. Kan wan yaptika mairin lupia, sam tiara nani, wan almuka lupia nani, daktar pliki auya, consultorio médico wia na, daktar bara iwi ulbi pliska kumra auya bara witin nani ai sikniska dahra aisisa. Bara upla kumkum tila bara sa kau ai sugarka tanka ba pain pali ai tanka briras. Dia sat pata pibia kaka witin nani pain kabia ki ba nu apu. Dia sat pata nani ba witin ra ambuk munaia ba witin ai tanka briras. Baku sin dia dukia pilska pali dibia ba wal witin pain kaia ba ai tanka briras. Baku sin sat nu apu sa witin nani ahkia wina baha sikniska trabil taki aula ba. An ai tanka briras naha sat sikniska nani ba ai wina ra dia dukia nani dauki ba. Bara bahara luki kira ni naiwa man nani wal aisanka swiaia want sna pain tanka brima dukiara. Sugar sikniska ba kau daktar nani stadi mamunra tara nani kau brihwi nata mangkras sa rawaia saika kum bara sa, apia kaka rawaia sip apia sapa nu takaia ba. Sakuna diara pain kum ba sugar sikniska brisma uplika nani ba daktar dia mai wi ba bila kat walma kaka man nani upla wala pain tauki ba baku kaisma. Sakuna daktar yawan nani kumi banira dia wan wi ba baha bila walras sa kaka, wel, baha taka mihta wan wina ra trabil nani ailal balaisa. Trabilka nani ailal balai ba tilara kau sari laka ba namkra pukwanka trabilka kum Ispail bila kat retinopatía wisa. Ba wina nefropatía. Kaikram, wan kiskamka ra trabil atia. Baha retinopatía wi ba baha wan nakra ra pukni dimanka stailka kum retinopatía diabética. Kaikram, ba wina nefropatía diabética. Baha nani dukia sut makisna ba, baha ba sugar taliamra bara ba pain man bui daktar pliki dia saika wal man sugarkam ba Ispail bila kat ai nivelka óptimo wisa, wibia kaka wan taliara sugar bara bara kaia valorka nani bara ba wina kau purara, kau purara ban taukisma kaka, man ra naha sikniska nani balaisa. Neuropatía diabética, retinopatía diabética, nefropatía diabética. Baha nani dukia sut aisisna ba, baha ba daktar aisanka nani bilara atia sa. Bamna mebe wan lukanka kat lika dia dukia nani baha ba. Sakuna man nanira slihbi mai wimna kaka. Sampla kum, naiwa man sugar brisma pat mani 5, mani 6, mani 7, 8, 9, 10 mani auma sma kaka, man blestu daktar kum man ra pat mai win kaia. Dia sat saika di kaia sma ba, dia sat pata pi kaia sma ba, dia sat dukia nani man daukaia sma, dia sat dukia nani daukaia apia, nahki natkara patam pira wihta wal saikam nani bara help mai takaia. Upla kumkum bara sa ai saika nani daktar yaban ba di banghwisa, sip sa kaia metformina kaia, sip sa kaia glibenclamida kaia. Bara sa ailal kumkum nani ba insulina, witin nani indiksan lupia wal ai taya purak mangki pat lan banghwisa. Kuna trabilka na insulina mangki banghwi ba sika kau sugarka ba purara baman ba mihta daktar wihta baku yaban mangkisa. Trabil wala bara na man sugarkam ba, kaikram, sugar ba 300, 400 ra ban taukisma kaka ambuk mai munaisa. Upla kumkum bara sa ai sugarka ba 400, 500 ra kan sin, witin ra diara kum sin munras baku sa. Ispail bila kat síntoma yabras. Bara witin nani lukisa pain taukisa. Bara upliki nani, bara sa diara lupia kum bara sa nina wisa glucómetro. Baha glucómetroka ba sika wan talia lupia pis kum angki kaikisa, bahara wan wisa yawan nani sugar an bri kaia ba o an bri ba dukiara param wan aisisa. Yawan nani upla kumkum sugar apu nani ba, baha nanira baha valorka normal takaisa, 70, 80, 90, 100, baha nani bilaikara. Normal ba 60 a 110. Sakuna upla sugar bri nani ba baku takbia apia. Upla sugar bri nani ba takaisa 140, 130, 120, baku nani takisa. Kuna upla kumkum bara sugar bri ba sika 230, 330 o 400. Bara witin nani ai tanka briras ai sugarka ba control kum apu ra auya ba. Nanara control apu ra wama kaka minitkara lika man ra diara mai daukras. Bla mai daukras, namkra tihmu dingkras, iskikam prakras, ban kra minam puskanka trabilka, minam latwan trabilka nani apu, kuna kaina pyuara manra baha sikniska taka, baha trabilka nani sut manra balaisa. Nanara baha sikniska trabilka nani ul manra balbia taim, man tanka bri wima taim manra ambuk mai munaisa, rawaia sikniska nani yahmika mai pruki ba wina pain taka wima kaka, manra ambuk mai munaisa. Rawaia uba saura kaisa. Baku natkara minam ba sip sa mahka wan nervioka nani ba, kaikram, latwan wan kiaya lupia kum wan minara diman taim latwan yawan nani fil muni ba, baha nani ba tiki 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 waisma. Nanara baha ba neuropatía diabética. Nanara mahka nerviokam nani bara ambuk muni muni auya taim silak mai dimbia tanka briras. Diara kum minamra puskan kabia tankam briras, latwan kaikras, nanara minamra sukwan kum takbia kaka rawaia manra wark mai munaisa. Dia muni kan man sika pat sugarkam nivelka ba control apu ra man waram lakara manra ambuk nani mai munaisa. Minamra sukwan dukia nani ba rawaia wira cuesta. Nanara sukwankam nani ba pain isti rawras taka ban ban sukwi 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 daktar nani mai wiaisa minam ba dakbaia, minam ba lus tiwaia. Baha nani ulra waia apia kaka yang man nanira consejo maikisna ba dia daukaia, patam pira wihta ba. Upla kumkum sugar sikniska apu, kuna ai pata pira wihta ba witin nani main kaikras, yu banira gaseosa diaia, yu banira chivería wia na meneíto nani piaia, baha nani dukia nani ba diara kiskan dukia nani piaia, diara nani yamni apia dukia nani wan wina tara ra help wankras pata nani baku ba pi banghwaia. Bara yu kum manra baha taka mihta taliamra lat bisniska nani mai takaisa, sugar bisniska nani mai takaisa, diara ailal mai takaisa. Dia muni kan yawan nani wan pata pira wihta ra trabilka bara sa. Baha sut wal man nanira dia mai wan sa patam pira wihta ba watch taki ba. Diara uba lat nani pipara, uba sal mangki pipara, diara uba uba kiskan dukia nani pipara. Sakuna yawan baha nani dukia kaurek frito laik, baku sin diara kiskan baman apia, kuna kwirku winka nani ba lat ailal nani ba yawan nani baha nani taya tara nani ba kiski pi banghwaia laik. Baku sugar baman apia, baha taka mihta lat trabilka upla kum mahka ai auyara, walpa takaia ai auyara. Ispail bila kat lika cirrosis wisa, cirrosis ba upla rum di mihta baman apia. Uba diara lat nani mihta sin wan auya ba ban ban wabia taim witin mahka ai warkka dauki ba swiaisa. Baha nani dukia sut wina pri kaia kaka naiwa man yang wan pata pira ba watch takaia. Wan almuka nani ba dia muni uba siknis takras, uba naha nani sugar trabilka, kupia siknis trabilka, presión trabilka, diara wala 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 dukia nani apu kan? Kan witin nani ai pata pira wihta ba Ispail bila kat kaka lika natural kan. Dia muni yawan nani lika na taim ba wan patara condimento wia na.